นี่คือเจดีย์วัดสว่างอารมณ์เด้ บ้านหนองหอย บ้านหนองหอยอันนี้ พระหลายเด้วัดอันนี้ วัดสว่างอารมณ์อันนี้ อันนี้ก็ได้เจดีย์งามเด้ คักแท้ๆ โอ้ ทางเทิงก็มีลูกแก้วได้ เขียวงามได้ หลายแท้ๆ ลูกแก้วก็ได้ นี่ ทางพระเจ้าเว้า สร้างหาก็แล้วได้ว่าซั่น อันบริเวณเจดีย์อันนี้หาก็แล้ว ถามอาจารย์เพิ่นได้ ก็หาก็แล้วได้ บริเวณวัดหนองหอย วัดสว่าง วัดบ้านหนองหอย แต่วัดบ้านนั้น วัดสว่างอารมณ์ล่ะอันนี้ พระเจ้าเฮ็ดคือคักคือแท้พุ้น อันเจดีย์วัดสว่างอารมณ์นี่คักเด้ โอ้ เบิ่งแล้วก็สิสร้างหมดบ่น้อยเด้นี่ เบิ่งคักงามแท้ เขาเจ้าสร้างวัดสว่างอารมณ์อันนี้ พระก็หลายแท้ๆ เดียวทางใดก็มีแต่พระเลย มีครูมีซาเพิ่นก็มาทักทายคุยดี เด้อดีคุยดีนะ วัดวาอารามเพิ่น วัดนี้ก็ถือว่าบ่น้อยบ่ใหญ่ วัดก็ได้ เบิ่งแล้วบ่น้อยบ่ใหญ่นะ วัดสว่างอารมณ์นี่ ตอนเช้ามื้อนี้พวกข้าก็เลยพามาเบิ่ง เจดีย์งาม เจดีย์คักใหญ่ว่าไง อยู่วัดสว่างอารมณ์ล่ะนี่ พระหลาย นี่พระงาม มีฮอดยักษ์พุ้นแหล้ว ยักษ์เขียว นี่ ยักษ์เขียวก็มี ยืนเทินเลอคักได้ ยักษ์เขียวก็มีได้นี่ นี่อะยักษ์เขียว ยักษ์เขียวปั้นคักปั้นคือเด้อนี่ นี่ล่ะยักษ์เขียวปั้นคักปั้นคือเด้อ เขาเจ้าปั้นไว้ แล้วก็ยักษ์แดงนี่ก็ได้ ผู้คนนะ ยักษ์แดงก็มี ยักษ์เขียวก็มี ว่าง่ายๆ นี่ ผู้ข้าพาทองคำมาชม เอามาให้เบิ่ง ยักษ์แดงนี่ อันนี้ นี่ล่ะวัดสว่างอารมณ์ล่ะนี่ มีเจดีย์ใหญ่ แล้วก็มีนกกังแกเด้ทางเทิงพุ้น นกกังแกก็มีได้อยู่บริเวณนี่ อยู่บริเวณนั้นเจดีย์นี่ เจดีย์ใหญ่นี่ พระความหลาย ใส่หลายอยู่พระก็ได้ โอ้ หมดรถเลย พระหลายก็ได้ เรื่องพระหลายต้องมาวัดอันนี้ได้ วัดสว่างอารมณ์นี่ได้ พระหลาย พระงามมวยหลายพุ้น ปั้นคักปั้นคืออยู่ได้พุ้น พระก็ปั้นคืออยู่ได้ ตอนเช้ามื้อนี้พวกข้าพามาเบิ่งเด้ เบิ่งอันเจดีย์งาม เจดีย์ใหญ่คัก เบิ่งแล้วก็ได้ อยู่วัดสว่างอารมณ์ มื้อนี้มาไกลเด้มื้อนี้ มารับลูกสาวก็เลยมาถ่ายทำทางนี้ ว่าง่ายๆ เรื่องวัดวาอารามเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งแล้วก็คัก มีแต่พระกับพระ แต่ใส่หลายอยู่พุ้น บริเวณนั้นวัดวาอารามเพิ่นนี่ ผู้ข้าพาทองคำมาชม เอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่ง เรื่องเจดีย์ใหญ่ เจดีย์งามหลาย พระคัก พระงามคักนะ โอ้ เดี๋ยวเบิ่ง หลายก็หลาย ว่าง่าย บริเวณนี้